Anhte langai hkrai gaw kaja ra hku rai nga i, langai hkrai kaja yang Karai Kasang a chyeju gaw anhte hte galoi mung hkan nang taw nga i. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dai hpawt anhte jahkring mi Karai Kasang a mungga hta e bai anhte hkam la lu na matu, Chyum laika daw lahkawng hpe hti na re ai. Ga Shagawp laika daw kaba 27 daw kaji 12, myit su ai wa gaw yubak lam hpe tau chye nna koi kau nga ai. Nyan tang ai wa chyawm gaw dingyang sa wa nna ari hkrum nga ai. Matut na, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 30, daw kaji 22 hpe hti na re ai. Shaloi Karai Kasang gaw Rahkela hpe dum wu ai hte, shi a ga madat ya nna, shi kashu kasha shaprat lu na lam hpaw ya wu ai. Daw kaji 24, Yehowa ngai hpe shadang sha langai mi naw jat jaw n ga, nga nna, mung shi hpe Yawsep ngu nna shamying wu ai. Mungga ga baw hku na gaw, langai hkrai i anhte kaja ra ai, ngu ai i, marai langai hkrai anhte galoi mung i anhte gaw kaja ra ai, ngu ai ga baw hte e jawm myit mang sa wa yu ga. Anhte mi yet sha an hti lai mat wa sai, Chyum laika hpe yu dat yu ai shaloi, ndai Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 30, daw kaji 22 kaw na 24 du hkra gaw anhte hti dat yu ai shaloi, anhte Yaku hte ndai Rahkela a kasha Yawsep a lam hpe mu lu ai hku re i, rai gaw ya ndai Karai Kasang gaw da i ndai Rahkela hpe dum ya nna, Karai Kasang gaw shi a ga hpe madat ya majaw, kashu kasha shaprat na matu ahkaw ahkang jaw ai da, dai ngut ai hpang, Karai Kasang Yehowa ngai hpe shadang sha langai mi naw jat jaw n ga, nga nna shi hpe Yawsep ngu na shamying ai, ngu hpe mu lu ai. Rai gaw ya, anhte Chyum laika kaw e grai rai na i, kasi yu la mai ai Chyum laika kaw na masha law law a lam hpe anhte mu lu hku re ai. Rai gaw ya, dai hpawt anhte jahkring mi i jawm myit mang lu na matu gaw, ndai Yawsep a lam hpe anhte jawm myit mang sa wa ga i. Yawsep gaw i ndai Yaku a kasha marai 12 kaw na nambat 11 mahtang re ai, i la kasha 12 kaw na nambat 11 mahtang re ai, ngu hpe mu lu ai i. Rahkela a kasha alat re, ngu hpe ma mu lu ai hku re i, rai gaw, Yawsep ngu gaw i, Karai Kasang jat jaw ya u ga, ngu ai i, lachyum rai nga, Yehowa gaw i, ndai Yaku hte Rahkela hpe kasha Yawsep shaman ya majaw i, shi gaw, hkumhkrang gawng shingyan grai tsawm ai sha n-ga na, da i shi gaw, nsam grai tsawm ai sha n-ga na, ga ngwi ga pyaw atsawm sha i shi gaw, tsun shaga chye hku rai nga i, tsun mayu gaw i, anhte yupa mung hpyawng ai, byuha mung kaja ai, ngu hku rai nga i, rai gaw, Israela dingdung maga i, shi gaw, i dai, Manashe hte Ephraim amyu lakung kaw na i, kaji kawa mung tai wa ai, ngu hpe mu lu ai hku re. Rai gaw, shi a asak hkrung lam hpe anhte yu nna, grai kasi yu la hpa rai nga i, shi gaw, shi a kahpu kanau ni, n kaja timung, shi kaja i, ai hku rai nga i. Rai gaw, shi a asak hkrung lam hpe anhte yu nna, kasi la lam hta gaw ta nga yang, shi gaw sari sadang hte hpring tsup ai wa re ai, da i. Arawn alai hpe e, grai kaja i, si mani ai lam hku na tsun shaga chye ai, tinang a bungli lit hta, lit shatsam da yang, kang kang ka ka rai na shi gaw, gun hpai ai wa re, da myit grai galu kaba ai wa re ai, mara raw dat chye ai wa mung re ai, da grai lak lai ai myit marai rawng ai wa mung re ai, ngu hpe ndai Yawsep a lam hpe anhte hka ja dat yu shaloi, mu lu ai hku re. Rai gaw, ndai lam ni a majaw, shi gaw i ndai, Chyum htai sara ni gaw hpa tsun a ta nga, ga shaka dingsa hta Yesu Hkristu zawn re ai wa i, hku na mung, Yawsep hpe masat tawn da ai, ngu hpe mu lu ai hku re. Rai gaw, asak rai kaba ai hpang i Yawsep hpe lu ai hku rai nga, dai majaw shi gaw grai tsawra ai, da, kasha kaga ni mahkra hta shi hpe grau tsawra ai, shi a matu reng ai, palawng ni, palawng galu ni mung shi hpe chywi jaw ai, da rai gaw, kawa Yaku gaw kasha Yawsep hpe tsawra magang kahpu kanau ni gaw n dawng n yawt ai lam i, nga magang re hku rai nga i. Rai gaw, kahpu ni gaw da shi hpe ga ngwi ga pyaw, lahkun mi pyi naw, hkaw mi pyi naw, kahpu ni gaw n tsun ai hku rai nga i, ndai lam hpe Ningpawt Ninghpang laika, daw kaba 37 daw kaji 3 kaw na, 36 kaw hti dat yu ai shaloi mung mu lu ai. I rai gaw, ndai zawn re ai kanu yan kawa gaw shi hpe grai tsawra ai. I, kanu yan kawa shi hpe tsawra magang kahpu kanau ni gaw grai law nga gaw i. Kahpu kanau ni marai 13 rai nga numsha hte rai yang i yawng, ndai 11 hte gaw i shi hpe n ju n dawng ai. Rai timung shi gaw ndai kanu a tsawra myit, kawa a tsawra myit hpe shi atsawm sha i lu la ai wa re ai. Rai yang gaw shi gaw kaning re lak lai ai wa ta ngu tsun lai mat wa sai i, kasi yu la ai lam, kasi yu la na zawn re lam ni law law nga ai. Rai yang gaw shi matut na lak lai ai lam ni hpa rai ta, nambat langai shi gaw yupmang hpe hkai dan ai da, shi yupmang mu ai lam hpe kahpu ni hpe hkai dan ai shaloi, kahpu ni n ju n dawng ai lam hpe shi hkam la, hkam sha mat wa ai. I, matut na kawa gaw hpa tsun a ta, kawa gaw tsun ai, i, kahpu ni gaw da Shehkem mare de nga nna i, sagu ni hpe rem ai majaw, nang kahpu ni kaw sa u, nga na i, kawa gaw shangun dat ai, i sa shangun dat ai shaloi mung i, kahpu ni gaw shi hpe kawa nau tsawra ai kasha re ai majaw, kahpu ni gaw grai n ju ai, dai majaw, sat kau na matu i naw bawng ai da i, shan nau shanhte bawng hkat taw nga i, bawng taw ai. Dai hpang e n sat kau ai sha, Ishmaela masha ni hpe i, Ishmaela masha ni kaw gumhpraw lap 20 hte dut sha kau ai. Dai hpang hpa ta nga yang, dai nawk htat tasin hpang kalang bai dut sha katut ai hku rai nga i. Ndai Midian i hpaga la ni kaw dut ngut ai hpang e, Hpara-u a hpyen du e agyi rai nga Potiphar nta kaw bai kalang bai htawt dut sha katut ai wa mung rai nga ai ngu hpe anhte yawng chye chyalu re. Rai yang gaw ya shi ndai Potiphar nta kaw du mat wa shaloi mung shi agung alau hkrum ai, rai timung shi lawt lu ai i, hpa tsun a ta nga yang, shi gaw da Karai Kasang a man e, Yehowa chyawm gaw da i, Yawsep hte arau anga nga ai majaw rai nna da, shi myit kaw du ai wa re ai da i, Chyum laika kaw tsun da i, Yawsep gaw i, Karai Kasang hte arau rai nga ai masha re ai majaw da, shi gaw shi myit kaw du ai wa, Karai Kasang a myit hta hkra ai wa i, Karai Kasang a myit kaw latsa i hpring hkra, tsa lam shadang latsa hpring hkra du ai wa re da, dai majaw shi galaw ai amu yawng mayawng mung i, Yehowa gaw galoi mung shi hpe awng dang ai, awng dang shangun ai ngu lam hpe mu lu ai i. Arai, sut rai mahkra a madu hpe mung shi hpe madu shangun ai, shi a marang e mung Egutu masha ni i, Egutu dinghku nta masha ni mung Yawsep a majaw i, ndai shaman chyeju lu la ai ngu hpe Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 37 daw kaji 5 kaw mung mu lu ai hku re i, nta ni mung da i, hkauna e mung da i, malu masha mahkra hta mung Karai Kasang gaw Yawsep a marang e i shaman ya ai nga. Rai yang gaw shi agung alau hkrum ai hpe dang kau nna, dang kau lu sai. Dang kau lu ai majaw ndai Potiphar a madu jan bai shawk ai a marang e shi bawng dung htawng rawng hkrum ai re i, bawng dung htawng rawng hkrum mat wa rai timung, Yehowa gaw shi hpe galoi mung chyeju jaw ai hku rai nga. Rai yang gaw dai Potiphar madu jan shi hpe gunglau ai shaloi shi hpa tsun a ta, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 39 daw kaji 9 kaw tsun ai. Dai n hkru ai amu kaba hpe da, Karai Kasang a man e ngai kaning rai shut hpyit lu na rai ta nga i, kade daram myit su ai, kade daram kaja ai, kade daram yubak hpe chye koi ai masha i, yubak hpe koi kau lu ai masha, masha kaja rai nga hku rai nga i, masha kaja i, dai majaw ndai n hkru ai amu hpe da Karai Kasang a man e ngai kaning di na ngai shut hpyit lu na rai ta nga na shi gaw lale kau ai, shi ningdang kau ai lam hpe ndai Potiphar madu jan agung alau hkrum ai shaloi ni ningdang kau ai lam hpe mu lu ai. Dai kaw na htawng kaw bai rim sharawng tawn da shaloi mung, Yehowa Karai Kasang gaw shi hte rau rai nga i, htawng agyi ni a man kaw mung shi gaw myi man pa ai. Bawng masha ni mung i Yawsep a lata kaw ap kau hkra i, Yawsep hpe grai kade daram kam ging ai ngu, bawng dung ai ni, htawng rawng ai ni mahkra gaw Yawsep a lata kaw ap da hku rai nga i. Rai yang gaw Karai Kasang gaw Yawsep hte rau rai nga, shi galaw ai lam mahkra hpe mung Karai Kasang gaw shabyin ya ai ngu hpe mu lu ai. Dai hpang, hkawhkam wa a tsabyi jaw ai wa hte muk kabaw ai wa a yupmang hpe mung bai htai ya lu ai, i Hpara-u a yupmang hpe mung shi gaw bai htai ya lu ai. I rai yang gaw ndai hku htam hte htam i shi galaw mayak manghkang ni mahkra hpe shi gaw tawt lai lu ai, awng dang lu ai, kaning re ai mayak manghkang ni hpe rai timung shi gaw aloi sha rai na i shi gaw ndai dang lu ai ngu hpe mu lu ai. Rai yang gaw ndai mabyin ni hpe anhte grai galu ai rai timung, ngai kadun hku, kadun mi hku na sha i tsun ai hku rai nga. Rai yang gaw ndai zawn re ai mayak manghkang ni kade law ai i, mungdan kata hpe, mungdan hpe woi awn ai ningbaw ningla ni i, hkawhkam wa kata kaw i, ndai htawng kata kaw mayak manghkang ni, shi hpe kahpu kanau ni a mayak manghkang, shi hpe jaw ai tsinyam amyu myu hpe rai timung shi gaw tawt lai lu ai i, gara kaw wa mi nga du taw rai timung shi gaw Karai Kasang a man hta galoi mung grai kaja ai wa, grai myit su ai wa re ai majaw, shi gaw galoi mung shagrit kau n hkrum ai sha, shi hte shi i, rawt jat wa, shi hte shi Karai Kasang gaw shi hpe chyeju jaw ai, ndai lam gaw hpa majaw ta? I, shi gaw Karai Kasang a man e grai myit su ai, grai kaja ai, Karai Kasang a myit kaw hkra ai wa, Karai Kasang a myit kaw du ai wa re ai, ngu hpe mu lu ai. Rai gaw, ya ndai gaw hpang e, hpang daw de gaw i ndai kawa ni nga ai mungdan, kahpu ni nga, hku hpang gara wa ten na daw hta i, Egutu mungdan de shi nga, Yawsep nga mungdan de kahpu ni yawng du sa wa ai ni ten na daw hta i, kahpu ni gaw tinang a kanau hpe i tawng ban ai hku rai nga i, kahpu ni gaw da i Yawsep hpe tawng ban ai. Mara raw ya na matu i ndai Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 50, daw kaji 15 kaw na 19 hta yu dat yu ai shaloi i, kahpu ni gaw kanau hpe kade daram jam jau jaw kau ai, kawa hpe kade daram shayawn kau ai, i, ngu hpe myit dum ai majaw, kahpu ni shi hpe i, tawng ban ai, i, mara raw ya na matu tawng ban ai. Dai shaloi, hpa baw tsun a ta nga yang, i, nanhte da myit hkum ru mi da, ngai gaw Karai Kasang a malai rai nga a ni da, ngai hpe nanhte ndai hku sharu shatsang ai lam amyu myu hkrum ai, i, shi a prat hpe myit dat yu ai shaloi, ndai zawn re n hkru n kaja ai i, hku maw ai, galaw ai lam hpe shi hkum hkra lai mat wa, i lam hpe shi tsun ai shaloi, hpa baw tsun a ta nga yang, nanhte da n hkru ai hku ngai hpe maw myit dai, rai timung da, dai ni nan, dai ni da nanhte mu lu nga ai hte maren, masha law law a asak hpe da jahkrung na matu Karai Kasang gaw da i kaja ai hku maw dat ai lam she rai nga ai, nga na i, shi kahpu ni hpe nanhte hpa hkum myit ru mu, hpa hkum myit tsang mu i, nga na i shi gaw, kahpu ni nta masha ni hpe mahtang shi gaw, shalan shabran ga, ga ngwi ga pyaw hpe shi tsun ai, ngu lam hpe ndai Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 50 daw kaji 20 na e gaw anhte hti dat yu ai shaloi, mu lu ai hku re. Rai gaw, ndai daram wa mi myit su ai wa i, ndai daram kaja ai wa i, ndai Yawsep gaw grai kaja ai a marang e i, shi myit su ai a majaw i, Karai Kasang gaw, Karai Kasang a myit hpe i hkra shangun ai wa i, Karai Kasang a myit, Karai Kasang myit dik ai wa i, myit su ai wa re ai majaw gaw, shi gara kaw du mat wa tim, myi man kaji na lam n nga ai. Pawtihpa nta kaw du mat tim, sut rai mahkra da i, shi a lata kaw ap da ai da, shi dai nta kaw nga majaw da, dai nta ni gaw chyeju lu ai da, dai mungdan ting mung chyeju lu ai, nga i, dai gaw, hpa mi masha kaja langai mi i, Karai Kasang a myit hpe Karai Kasang awng sharawng ai hku shi asak hkrung ai, Karai Kasang a man e grai kaja majaw shi, ndai hpang jahtum i kawa hte nta masha ni mahkra hpe du hkra i, lusha i, jaw lu jaw sha lu ai, kahpu kanau ni a mara ni hpe mung raw dat kau ya lu ai i, lam hpe mu lu ai hku re. Dai majaw, ndai hpe anhte yu dat ai shaloi gaw, masha gaw i langai mi kaja jang, langai mi kaja na grai ahkyak ai hku rai nga i. Kadai mung anhte tinang langai hkrai kaja hkra nga ra hku rai nga, grai kaja hkra. Karai Kasang a man hta grai hkrak hkra i anhte gaw nga ra i. Mara raw dat chye ai lam, myit galu kaba ai lam i, hkam sharang ai lam i, kasi yu la mai ai, sari sadang hpring hpring hte arawn alai kaja hte, simani ai lam, tinang a bungli hpe shatsam da a hpe, kangka sadi dung ai hte i, myit galu kaba ai hte mara raw dat chye ai hte i, grai laklai ai myit marai rawng ai majaw Karai Kasang gaw, shi hpe galoi mung, shi kanang kaw wa, htawng kaw wa mi du mat wa timung, mayam hku na nga mat wa rai timung, i, gara kaw mi du mat wa rai tim, Karai Kasang a chyeju gaw shi kaw galoi mung hkan nang ai, ngu hpe mu lu ai. I, dai majaw, dai ni anhte gaw masha langai mi, anhte langai hkrai gaw kaja ra hku rai nga i, langai hkrai kaja yang, Karai Kasang a chyeju gaw anhte hte galoi mung hkan nang taw nga i, anhte kalang lang hpa tsun chye a ta nga yang, chyai makau grup yin n kaja na rai nga, nga i, makau grup yin n kaja, makau grup yin n kaja kaw ang mat ai majaw, dai masha gaw hten mat ai rai nga i, dai majaw anhte gaw ndai hku tsun chye ai rai nga i, ahkyak madung hpa baw ta, anhte langai hkrai kaja taw jang, makau grup yin mung yawng kaja mat na re i, dai majaw, ndai 18th century hta ndai Pintit, ndai myit sawn ninghkring Shusu nga tsun ai wa gaw hpa baw tsun a ta, masha gaw da, kraw dung kata kaw na gaw i, kaja ai da i, kaja taw ai da. Ndai kraw dung kata kaw na kaja ra hku rai, kaja ai nga ai da. Rai timung da, kalang lang gaw makau grup yin hte, makau grup yin kaw nga taw ai ni gaw da, grai kaja taw wa hpe mung jahten kau chye ai da, jahten shaza kau chye ai da i. Dai majaw hpa baw tsun a ta nga, kaja ai lam mahkra hpe da tawt lai na matu gaw da, hpa baw ta nga yang i, anhte gaw Karai Kasang myit ra ai asak hkrung lam i, rai ra ai ngu hku rai nga i. Dai majaw ndai masha kaja langai mi, dai ni anhte amyu hte mungdan hpe gaw gap ai i, aten ladaw re ai. Anhte a amyu hte mungdan gaw gap sa wa lam hta, anhte hkum tingdek shagu gaw kaja ra hku rai nga i. Anhte hkum ting dek shagu kaja jang, anhte mungdan gaw gap ai lam hta grai lawan mat na i, lawan ladan anhte gaw gap nna, anhte langai hkrai gaw kaja taw nga ting, makau grup yin n kaja taw nga shaloi gaw, lawan n lu gaw gap, lawan ladan n byin mat wa i, dai majaw anhte langai hkrai gaw Yawsep zawn kaja ai masha anhte tai ra nga ai ngu hpe ndai chyum mungga kaw na anhte sharin la lu ai hku re ai i. Dai majaw laika langai mi kaw i hti ai shaloi hpa baw ta, kalang mi na ta, ndai sun galaw sha ni a hkai n mai hpe shingjawng ai lamang kaw, hkai n mai shingjawng ai lamang langai mi galaw ai nga i, dai shaloi nambat langai lu mat wa, dai hku shingjawng ai, shanhte hkai tawn da i, kahkum si, nam si, nam saw ni, hkai nu ni, mam ni shingjawng mat wa shaloi, hkai nu, ndai sun galaw salang langai mi gaw nambat langai lu mat ai ta. Ring shi hpe san htai galaw shaloi shi hpa baw tsun a ta nga, ya ta, ya nang nambat langai lu mat wa hkra, nang shaning shagu ta, ndai i sun galaw sha ai ni a i hkai n mai shingjawng ai gaw, nang nambat langai chyu, shaning shagu nambat langai gaw nang chyu sha sha i la nga ai, nang hpa majaw ndai nambat langai lu a ta, ngu na i san ai hku rai nga. Dai shaloi ndai hkai sha i salang wa gaw tsun ai da, ngai gaw i ndai nambat langai lu na mahkra i ngai gara hku shakut ai ngu hpe ngai tsun dan mayu ai da. Dai gaw hpa majaw ta nga yang da, ngai gaw da i ndai hkai nu nli i, hkai nu nli grai hkrak ai grai greng ai hpe sha, shi gaw tawn da ai da. Hkai nu nli grai hkrak ai, grai greng ai, grai kaja ai nli tum law law hpe shi gaw mahkawng da. Mahkawng da na, shi a sun makau grup yin kaw hkai ai ni mahkra hpe mung dai, shi kaw na hkai nu nli tum hpe dut jaw ai hku rai nga i. Ring gaw, ndai hkai nu nli tum ni bai tu kaba wa shaloi, lagat ni gaw i ndai hkai nu si si wa na matu, lagat ni gaw i ndai Myen ga hku tsun ga nga yang, wunmung ku ya i. Ring gaw, hkai nu nli tum grai hkrak ai chyu chyu hkai da jang she, shada da wunmung ku mat wa i, ndai shaloi, shanhte gaw ndai lagat ni hku na i, ndai wunmung ni hpe htaw sa ya shaloi gaw, yawng gaw hkai nu ni gaw grai hkrak ai hkai nu ni hkrai tai mat ai da, hkai nu grai kaja ai nli i, hkrai tai mat ai, nga i. Dai majaw, ndai hkai sun galaw ai wa gaw, masha gaw da, tinang nan mung kaja ra ai, makau grup yin kaja na matu mung tinang gaw grai shakut ra ai, grai galaw ra ai, nga hku shi gaw hpaji jaw ai hku rai nga i. Dai majaw, tsun mayu ai hpaw ta nga yang, dai ni anhte mung i, anhte langai hkrai gaw grai kaja ra ai i, n kaja ai, jahkring jahkra ni laman gaw anhte myit shut mang shut mat wa na, n kaja ai lam de du mat wa ting, anhte lawan dik ai hku na i, bai kayin na, Karai Kasang a man hta kaja ai masha tai wa lu na matu, Karai Kasang a mungga hpe anhte gaw i, ndai sharin la, na la, hkam la i, na, anhte kaja ai masha anhte tai ra ai i. Dai majaw, myit sum mat wa sai i, anhte mungga ga baw hte maren kaja ai, anhte mahkra gaw langai hkrai gaw grai kaja ra ai i, kaja ai masha tai jang she, anhte mungkan mung ngwi pyaw na, simsa na re, mungdan mung galu kaba wa na, nawku hpung mung galu kaba wa na, anhte a wuhpung wuhpawng mahkra mung galu kaba wa na re i. Dai majaw, Yawsep zawn i, anhte gaw grai kaja ai masha tai ga i, Yawsep zawn myit su myit gawp ai masha anhte tai ra ai. Dai majaw, myit hti lai mat wa sai i, Ga Shagawp laika daw kaba 27 daw kaji 12 hta, myit su ai wa gaw da, yubak lam hpe tau chye nna koi kau nga ai, nyen tang ai wa chyawm gaw, dingyang sa wa nna ari hkrum nga ai, da i. Myit su ai wa gaw yubak hpe tau chye nna koi kau ai, da, nyen tang ai wa chyawm gaw i, anhte dingyang sa wa nna ari hkrum nga ai, da i. Dai majaw, anhte gaw myit su ai, Ga Shagawp sara wa gaw myit su ai masha, yubak hpe koi kau ai masha i, anhte mahkra gaw kaja ai masha tai na matu, anhte gaw tsam mari shakut ra rai nga i. Shani shagu anhte a jahkring mi na laman gaw anhte minit sakan mi na laman hta mung anhte n kaja ai ni, anhte galaw chye ai i, myit chye ai rai timung, anhte gaw galoi mung Karai Kasang a mungga hta i, myit su ai masha tai na, yubak hpe koi kau ai masha i, tai na matu, anhte Karai Kasang gaw ra tsaw awng sharawng nga ai, Madu Yesu Hkristu mung, ra tsaw awng sharawng nga re i. Dai majaw, dai ni anhte gaw amyu hte mungdan hpe gaw gap sa wa ai lam hta, anhte langai hkrai gaw grai kaja ai masha tai let, anhte Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai kashu kasha ni tai sa wa ga, ngu na i, ndai hte mi garan kachyan dat ai law, chyeju kaba sai.